Ka·sara ma·gipa pagipa aro jongada noabirang, da·o an·chingna Garo Mass-ko on·aenga. An·ching gilja nokona re·bae Mass-ko attend ka·na man·jawa, sakantian an·ching noktangtango ia misa bolio bak ra·pana. Uni gimin sakantinan Jisuna rasong. An·ching ia Mass-o noktangtango donge name misao donga gita an·ching bak ra·na aro communion-ni somoioba an·ching gisiktangtango communion-ko ra·chakna aro gisik ka·tong gimikchi an·ching ia misa bolio dongpana dakna. Jisuna rasong. Git number 288. Alleluia. Guajoka tani rongrang. Alleluia. An·ching unang trona. Alleluia. Gitela nang gitela. Alleluia. An·ching re·baatoknahai. Alleluia. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani aro Gisik Rongtalgipani nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Angni ka·sara ma·a pa jongada noabirang, hai an·ching da·alo Pagipa Isolni ka·saani gimin chanchibewalna. Da·alni salo Divine Mercy ong·a. Divine Mercy-ni somoio Isolni ka·saani, suakpile ka·saaniko an·ching gisik ra·enga. An·ching gimikan ia a·gilsako tangenga, Isolni ka·saani giminosa. Isol. Amen. Git number 295. Gitel, gitel ka·sa chapo. Gitel, gitel ka·sa chapo. Gitel, gitel ka·sa chapo. Kristo, Kristo ka·sa chapo. Kristo, Kristo ka·sa chapo. Kristo, Kristo ka·sa chapo. Gitel, gitel ka·sa chapo. Gitel, gitel ka·sa chapo. Gitel, gitel ka·sa chapo. Chubatel Isolna rasong. Aro a·o tomtom a·ongchong. Gisiko nanggiparangna. Gitilni sagrirang ringa. Gitilni sosalgini raja. Bilasanggipa Isol Apa. Chinganangko dimitela. Chinganangko salakia. Chinganangko rasongchata. Singlarangko de mitela. Gitel Isolching jokatgipa, Isolni saksa kamkamde. O Gitel Isolni mespisa, kasachapokna nangchingna. Asakni paprangko ranggipa, nang·a chingna kasachapabo. Chingni molmolako rachapo, patirwan jakra songgipa. Nang·asan mangmar rongtalgipa, nang·asan chuba sranggipa, rongtalgipa gisik baksa, panira songo donggipa. Amen. Hai an·ching bi·na. Ka·sachakbegipa Isol, chingni paprangko na·a chichi su·sranga, aro Gisikchi chingna gital janggiko on·a. Aro Kristoni an·chichi chingko jokata. Kristoni chakatpilaniko maniani, ia patianirangni gamchatako ma·sibatna, aro chingna nang·ni on·gipa janggiko gital dakatna, chingko dakchakchina. Nang·ni Depante chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a, ua nang· baksa Rongtala Gisik baksa, Isol saksan ong·e jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Watatarangni kamrangoniko poraiani. Uamang watatarangni skianio, rengsio, pita pe·anio, aro bi·anirango watgalgija dongachim. Watatarangni jakchi bang·en aiao inmananirang aro dal·dal ong·anirang ong·aha, aro uamang sakprakprakan kenaha. Unon pilak bebe ra·giparang damsan ong·achim. Aro an·tangtangni gnangrangko dondime saksa sakgipinna sualgrikachim. Uamang an·tangtangni a·ako aro gamsengko palenba sakantina nangani kri suale on·achim. Uamang salantian watgalgija toksan torom noko tom·rongachim. Aro uamangni nokrango damsan pitako pe·e, ka·tongo katchae cha·anirangko cha·achim. Uamang Isolko mitele aro pilak manderangni nanggnio ka·sroke dongachim. Gitel uamang baksa salantian jokata man·enggiparangko chapataha. Isolni katta. Isolko mitela. Git number 59. Jisu dal·o jakatjo, Haleluya. Ian maikaian senga, Haleluya. Kristo Pitorni skanggipa chittioniko poraiani. Gitel Jisu Kristoni Pagipa Isolko mitelchina. Ua an·tangni ka·sachakao Jisu Kristoko sigiminrangoniko chakatpilatachi chong·motgipa ka·donganiona an·chingko atchitaiataha. Je man·rikaniona an·ching atchiaha, uko mamingba nisiatna, marang nangatna ba suriatna amjaha. Uko na·simangna salgio donsoenga aro na·simang Isolo bebe ra·ahani gimin jokatani re·bajana kingking na·simang uni bilni rakkianio donga. Ua jokatani da·on ong·aha aro bon·kaman salo uko parape·aha. Da·o na·simang dikdiksana ma·manti dakmajoanirangchi duk man·oba iano na·simang katchabo. Wa·alchi nigimin gimalgnigipa sonana bate na·simangni bebe ra·ani gamchatbata. Uni gimin Jisu Kristoko parape·on mitela, rasong aro mandera·ako man·na gita na·simangba niako man·na nanga. Na·simang uko nikkujaoba una ka·saa aro uko na·simang nikjaoba uo bebe ra·a aro agan sokpilgija aro rasongarigipa katchao ka·sroka. Na·simangni bebe ra·ani chonkamara janggi jokani ong·a. Isolni katta. Isolko mitelchina. Alleluia. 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 Jisu Thomasna aganaha, "Nang·ni jaksiko snile iano jotdapbo aro gojalrangni pariko nibo. Bebe ra·gijagipa ong·nabe, indiba bebe ra·bo." Alleluia. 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 Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Johanni sea rongtala Nama Kattaniba. Nang· rasong, Gitel. Antini skanggipa sal Robibar attamchibara, Jihudirangna kene, sninggiparang do·garangko chipchange dringo damsan tom·e dongtokengachim. Unon Jisu uamangni jatchio re·bae chadengeaha aro uamangna aganaha, Na·simangna tomtoma ong·china. Ua iako aganenba uamangna an·tangni jakrangko aro okskiko mesokaha. Sninggiparang Gitelko niko katchatokbeaha. Jisu pil·e uamangna aganaha, Na·simangna tomtoma ong·china. Pagipa angko watataha gita, angaba na·simangko watata. Iako aganenba ua uamango spodape aganaha, Gisik Rongtalgipako ra·chakbo. Na·simang jemangni paprangko wata, uamangko wata, aro na·simang jemangni paprangko watja, uamangko watja. Sak 12-oni saksa Jonja minggipa Tomas, Jisuni re·baon uamang baksa dongjachim. Gipin sninggiparang una aganaha, Chinga Gitelko nikaha. Ua uamangna aganaha, Anga uni jakrango gojalrangni pariko nikjaskal, aro ua gojalrangni pario angni jaksichi jotdape nikjaskal, aro angni jakchi uni okskiko dangtape nikjaskal, anga mamung dakeba bebe ra·jawa. Sal chetni ja·mano uni sninggiparang nokringo dongtokengachim aro Tomasba uamang baksachim. Unon do·garangko chipchange chiptokahachim aro Jisu uamangni jatchio chadenge aganaha, Na·simangna tomtoma ong·china. Unikoa ua Tomasna aganaha, Angni jakrangko nibo aro nang·ni jaksiko snile iano jotdapbo aro nang·ni jakrangko snile okskiko dangtapbo. Bebe ra·gijagipa ong·nabe, indiba bebe ra·gipa ong·bo. Tomas una aganchakaha, Angni Gitel aro angni Isol. Jisu una aganaha, Na·a angko nikahani gimin bebe ra·aha, jemangon angko nikgija, uamang bebe ra·a, uamang an·senga. Ia ki·tapo sekugijagipa bang·bea chinrangkoba Jisu an·tang sninggiparangna mikkango dakaha. Indiba iarangkosan seaiaha, jedakode Jisuan Kristo Isolni Depante ong·a ine na·simang bebe ra·na man·gen. Aro bebe ra·enba uni bimungo na·simang janggiko man·gen. Ian Isolni Nama Katta. Ka·sara angni ma·a-pa, jong-ada, no-abirang, an·ching ia da·alo Divine Mercy Sunday ba Divine Mercy-ni Robibar sal ine an·ching u·ia. Divine Mercy-ni ortoara Isolni ka·sachakani, a·gilsak gimikna Isol ka·sachakaha. Iako an·chingna mesoka. Da·alo an·chingna hai mingbri point-rangko an·ching gisik ra·angna. Skanggipa Jisuko Gitel ine minga. Iani gimin an·ching chanchiangna. Gnigipa point-ara chakatgipa Gitel Jisu niamni, maniani niamko rongtalata. Gittamgipa Robibar salanti Eukaristiako chakatgipa Gitel an·chingko gronga. Brigipa point-o Gitel Isol ka·sachakgipa paprangko kema ka·gipa. Ia mingbri pointrangni gisepo an·ching hai chanchibewalangna. Jisuko Gitel ine minga. Gitelni ortoara mai? An·chingna Katolik mondolini Catechism class, CCC 448-o seani gnang. Maiko Gitel ine minga? Gitelni ortoara bilongen bilaksranggipa, uigipa, aro chu·gimik bil donggipa, uko Gitel ine minga. Mosena Isol aganaha, Re·ongkatani ki·tapo. Angan Isol na·simangni Gitel, angna agre darang gipin Isol dongja. Re·ongkatani ki·tap odhai 20-ko an·chingna ge·eta ming 10-ko on·a, uno name Isol Mosena skipraka. Ia Gitelko an·chingni ku·sik mai, Greek ku·sikchi Kyrios ine minga, ortoara Lord, Gitel. Jensalo an·ching Gitel inode, bilongen chugipa, dal·gipa, uni giminsa an·ching Isolko omnipotent ine agana, ortoara bilaksranggipa, omniscient ine agana, ortoara gimikkon uigipa, pilakkon uigipa. Omnipresent ine agana an·ching Latin ku·sikchi, ortoara pilak biapon Gitel donggipa. Jisuko Gitel ine minga maina ua Isol gita apsan ong·a. Uni giminsa uko Gitel ine minga, ua pilak biapon donga, an·ching gimik chanchianiko uia. Manderang jeko chanchioba Jisu Gitel uia. Uni giminsa Parisirangko aganenga, "Na·simangni taningo, na·simangni skoo, na·simang bebera·ja," ma·sia Gitel Jisuara. An·chingni ong·anirang gimikkon ma·sia. Jensalo an·ching Jisuko Gitel ine uia, unosa an·chingko, an·ching agana awestruck, wonderstruck. Ortoara dal·batsranggipa, chubatsranggipa ong·ani gimin an·ching uko olakkia. Uni giminsa an·chingna da·alo skienga, watatarangni kamo an·chingna skienga. Gitel Jisuko watatarang Isol ong·a ine uia, uni kamrang gimikkon ma·sia, mai kamko dakja ua? A·gilsako dongmitingo gimikkon daka. Ka·sachakani kamrang, ka·saani kamrang, sagiparangko an·sengata, gokarangko namata, mikgrirangko oata, ja·korarangko re·ata, sigiminko tangchatpilata. Ian Isolni kam ong·a. Iako nikesa watatarang Gitel Isolko olakkia, bilongen mania. Gitel Isol olakkia. An·chingba, an·ching da·alo, an·ching ia Jisuni chakatpilani dal·batsranggipa kam, uni ka·sachake manderangna siani. Ian Gitel ong·a, Gitelni kam. Gitelni kamara manderangna ka·sachakani. Iako da·alo an·chingna knaenga, Johanni seani Nama Kattani bako. Thomas maiko aganenga? Thomas bebera·ja. Knade knaenga uni tange dongmitingo skianiko, bilsi 3-na kingking. Anga Gitel Isol, Jisu a·gilsakona re·bagipa, manderangni paprangko kema ka·na, ka·sachakna. Aro sal 3-ni ja·mano siaoni chakatpilgen, Thomas bebera·ja. Maina ua chanchia, indakgipa kamrangko bachiko man·gen? Sawa chakatpila a·gilsakoni da·alona kingking? Dongkuja darangba. Uni gimin bebera·ja. Gitel uko bebera·atna sika. Maiko daka, uni parirangko mesoka. Okskiko mesoka. Dangtape minga, uno Thomas ma·sia ia Isol ong·chongmota, Gitel achia siaoni. Maiko agana Thomasara, "Angni Gitel aro angni Isol" ine olakkia, "Angni Gitel aro angni Isol" ine. Ia Gitel Isol ong·aniko an·chingna da·alo knaenga. Ia apsankon an·chingna skienga. Maria aro Martha, Lazarusni nogiparang maiko agana? Jensalo Jisu Kristo skiengachim, jensalo Jisu Kristo Lazarusni gopramona re·engachim, Jisu maiko agana, "Nang·ni adagipa chakatgen." Maiko agana, "Gitel, anga ma·sia ua chakatgen, indakoba bon·kamani salosa." Jisu maiko ina, "Da·oan chakatgen." Gitelni kam ru·ute donjawa, ka·sachakaniko, da·oan ka·sachakaniko mesokgen. Ru·ute donjawa. Iako aganaha. Watatarang, da·alo an·ching knaenga, maiko daka, apsankon aganenga, Gitel chakatpilaha. Watatarang nina skenga. Pitor aro Johan gopramchi re·ange nikenga. Johanni Nama Kattani bak odhai 20, pod 5-oni 7-ona bisong iako agana. Gitel chakatpilaha siaoni. Gitelsa iarangko ka·na man·a, gipinde ka·na man·jawa. Uni gimin ia Gitel, Jisu Kristo, an·tang Gitel ong·gipa, Isol ong·gipa. Ua an·chingna skienga, an·chingna gital a·gilsakko on·taia. Gital salgi aro gital a·ako dakaha. Salgi gital, a·a gital. Parape·ani ki·tap odhai 21 pod 1-oni 2-ona an·ching nikna man·gen. Gital a·a. Gitcham a·a, gitcham salgi gimaaha. Gitelni chakatpilani, ka·sachakani an·ching gimikko gital daktaiata mande gimikko. Uandakesa. Aro apsankon aganenga, angan Alpha aro Omega, a·bachenggipa aro bon·kamgipa. Parape·ani ki·tap odhai 21 pod 6-o an·ching skienga. Isolan, Jisuan, Gitelan a·bachenggipa ong·a aro bon·kamgipa ong·a. Uni giminsa an·ching Jisuko Gitel ine olakkia aro uni kamrangko an·ching bebera·a. Uni kamrang da·suana ka·sachakani ong·a. Gnigipa point, chakatgipa Gitel Jisu an·chingni niamni, maniani niamko rongtalata. Every liturgy ine agana, an·chingni ia Misa boliba liturgy ong·a. Gimikko ua rongtalata. Mongsongbate an·chingni mondolio an·ching sakrament mingsni gnang. Ian an·ching liturgy ong·a, sakrament mingsni ong·a dakenga. Uani nangchongmotgipa an·chingna Misa boli ong·a. Ian Jisuni ka·sachake mande jatna donanggipa ong·a Misa boli. Katolik mondolini Catechism CCC 1084-oni 1089-o an·ching nikna man·gen. Mai Jisu an·chingni pilak dakanio liturgical sacramento an·chingo dongchongmota ine an·chingna aganenga. Uni giminsa an·ching, an·chingni pilak celebration ba liturgy-rango Jisuni ortoko an·ching am·enga. Isol ka·sachakesa an·chingna ia ganchio donanga. Ian nambatgipa ong·a. Uni gimin an·ching, an·chingni bebe ra·anio jatchigipa, bijatchigipade ian Eukaristia ong·a. Ian an·chingni nambatsranggipa chol ong·a. Nambatsranggipa Isolni ka·sachakani an·chingko rongtalatanide ia ong·a. Uni giminsa an·ching ia salo Divine Mercy Sunday-o ba Robibaro an·ching Kristoni chakatpilani rongtalaniko an·ching nika. Ua mande jatrangko a·gilsak gimikko rongtalata. Maina ua ka·sachake Isol rongtalgipa ong·a, uni gimin an·chingkoba rongtalatna sika. A·gilsak gital a·gilsakko dakaha, gital salgiko dakaha. Jedakode an·ching uni mikkango rongtale tangna man·gen. Gittamgipa, Robibar salanti Eukaristiaon an·ching chakatgipa Gitelko gronga. Robibar salanti. Uni giminsa Kristan ripengrangko, Kristan nokrang gimikkon gilja nokona re·bae Robibar salantin grongna an·chingna ua aganenga. Da·alo an·ching gimikan man·ja, an·chingni ia sabisirangni gimin an·ching an·tangtangko noktango nape dongenga. Indakoba, na·simangko Gitel rongtalatgen, na·simang grongna man·gen, maina an·chingni gisikni ka·tongni bebe ra·anichi. Katolik mondolini katekism, CCC 2177-o an·chingna aganenga. Chakatgipa Gitelko an·ching grongna man·chongmota. Maio mondolini janggi tangani jokatgipa Gitelni alanio an·ching bak ra·paenga. Ian Eukaristia. Da·alo an·chingna skienga, watatarangni kamo an·ching poraie nikna man·gen. Pangnan uamang, noktangtango pitako pe·e, uamang Isolo bi·enga. Aro man·atbet antio changprak uamang gilja nokona re·ange, torom nokona re·ange uamang apsan dake nangrime pitako pe·enga. Ortoara Eukaristiako on·enga. Salanti, Robibar salanti. Maina iako donanga, Isolni ka·saani chu·sokgen, aro an·ching bak ra·pagen. Uni gimin an·ching Jisu Kristoni ka·saanio gimikan bak ra·paenga. A·gilsak gimikkon ia maniani sal aro chutini salba ong·ata. A·gilsak gimikkon. Skangode haiso ma·sigen badia chuti. Indakoba an·ching Katolik mondolini ong·chenganio da·alona kingking. An·chingni kalendaro gita a·gilsak gimikon ia maniko dakenga. An·ching ia jolosan ong·ja. Ian Gitelni dal·batgipa patianirang ong·a. Jedakode Isolko antio changsa manderang gimik tom·dake uko olakkigen Gitelko. Uni ka·saaniko uigen, uni rasongko an·ching bariatgen. Robibar salanti watatarang dakronga gita tradition ine agana, da·sio an·ching gita pitako pe·e on·ronga, sualronga, cha·ronga. Aro a·gilsak gimikon watatarang mesokenga an·chingna uamang spiritual community agana, community. Ortoara apsan dake, tom·dake, noksan ong·aniko mesoka janggi tangani. Ian Jisuni ka·saani an·chingko a·gilsak gimikko tom·rongani. Ka·sachakgipa Gitel Isol an·ching a·gilsak gimikko tom·aha, ua an·chingo patienga. Brigipao an·chingna skiani gnang, Gitel Isol ka·sachakgipa, paprangko kema ka·gipa. Uni ka·sachakani bilongen an·chingna uiani bang·pret. An·chingna skiani gita Katolik mondolini katekism class, CCC number 926, aro 1441-o skiani gnang. Isolsan paprangko kema ka·na man·a. Isolsan, Isol saksansan paprangko kema ka·na man·a. Manderangni paprang gimikko kema ka·gipa Isolsan. Uni gimin, ia Isolni kema ka·aniko daksningangna, ja·rikangna, rikmangna gita Gitel Jisu watatarangna pakwate donenga. Da·alo an·ching knaenga, an·chingni nama kattani bako Johanni seao an·ching knaenga. Gisik Rongtalgipako ra·chakbo. Na·simang jemangni paprangko kema ka·a, ua gimikkon kema ka·a. Jemangni paprang na·simang kema ka·ja, uarangko kemaba ka·jawa. Gitel uamangna agane donangaha. Iako an·ching ma·sia, Matini sea odai 16 pod 9-oba, Pitorna aganangaha, Pitorna anga salgini chabiko on·gen. Jemangni papko na·a kema ka·a, ua gimikkon kema ka·a. Jemangni papko na·a kema ka·ja, uarangko kema ka·jawa. Jisu indake Pitornaba pakwate donangaha. Uni giminsa an·chingde, mondolio tanggiparangde, an·chingni kema ka·anio bebe ra·enga, gimikan sokbaenga. A·gilsak gimikan papi rarasa, kema ka·aniko nangchongmota. An·ching uni gimin ia Divine Mercy-ni ortoara da·alo an·ching Isolni ka·saani chin. Isolni ka·saani chin. Johanni seani nama kattani bako, odai 3 pod 16-ko. Isol a·gilsakna inditan ka·saaha. Aro an·tangni depanteko saksamako ua a·gilsakona watataha. Jedakode ua manderangni paprangko kema ka·gen. Iasa Gitel Isolni chanchiani aro ka·saani. Uni gimin an·ching hai da·alo ia Divine Mercy Sunday-o an·ching Isolni ka·saaniko uie an·chingba uo bi·na. Skanggipa point, ia Isolni ka·sachakani salo. Hai an·ching Isolni ka·saaniko bi·na, uo bi·na. Una an·chingna ua an·ching ka·sachakchina. An·ching gimikan, an·ching gaora de·ode, Isolni ka·saaniko an·ching am·jaode, an·ching amjawa. Uni gimin uo pangnan bi·na Isolni ka·sachakaniko. An·chingna ama mondoli skienga, an·ching tuisina skang. An·ching ia a·gilsako kam ka·e, salgimik kam ka·e, walo tuisina skang, Gitelko maringon skanggipa an·chingni Isolni ka·sachakaniko an·ching bi·enga. An·chingni paprangko kema ka·china Gitel Isolo bi·enga. An·ching iako dakna man·ode, an·ching an·tangtangko an·ching agana man·gen. Aiao nang·na ka·saani. Gnigipa an·ching, hai an·ching ka·sachakako on·na. Be merciful ine agana English-o. Be merciful, ka·sachakaniko on·na. Ia ka·sachakani an·ching nangchongmota manderangna on·na. Maina an·ching Giteloniko man·a ka·sachakaniko, manderangna an·ching iako sualna nanggen. Uandakesa an·chingna skienga. An·chingni Pope John Paul gnigipa, uni janggi tanganio saksa mande uko goachim. Uko Ahmed Ali Akam, uan May jani 13, 1981 bilsio Pope John Paul-ko goachim. Bini be·eno guli bang·en napa. Haida baita rongbonga gulima baita napana bini be·eno. Jensalo hospitaloni bia recover ong·aha, bilakaha, an·chingni rongtalgipa Pope John Paul ua jail-chi re·ange uni mikkango dongema, umung 20 minute-na kingking golpo ka·ema, uko bia patiaha. Dede, nang·ni pilak paprangko kema ka·aha. Pilak paprangko kema ka·aha. Iade nang·mung angmungsan. Dede, sorkari nang·mungja, government nang·mungja, nang·mung angmungsan. Nang·ni paprangko kema ka·aha. Bilongen kusini, kusini. An·chingni rongtalgipa Pope John Paul gnigipa. An·chingna skie donenga, an·chingni ka·sachakani bang·na nanggen. Manderang an·chingko so·otoba, an·chingko miknengoba, an·chingni janggiko ra·na siko maiba, an·chingo ka·sachakani bang·na nanggen an·chingde. Iasa Kristianrangni janggi tangani. Bang·bea manderang iarangko mesokanga. Stephen, rongtalgipa Stephen, jensalo biko ro·ong dokengachim, maiko agana, Gitelni bi·a apsankon bi·a. Gitel, na·sima, Gitel na·a ia manderangni paprangko na·a ninabe, uamangko kema ka·bo, uamang ma·sijaesa angko ro·ong dokenga, ine Stephen-ba bi·ema janggiko galanga. Iarang rongtalgiparang an·chingna gimik skiani gnang, an·ching uamango bebe ra·e, uamangni janggi tangako bebe ra·e an·ching ka·sachakaniko manderangna on·ode, an·ching ia Divine Mercy Sunday-ni, Isolni ka·sachakani Robibarni salko maniani an·ching bilongen nitoe janggi tangna man·gen. Aro gittamgipa an·chingna skiani gnang, chu·gimik Gitelo bebe ra·ani aro ka·dongani. Chu·gimik Gitelo bebe ra·ani, ka·dongani. An·ching chu·gimik complete trust in Lord ine agana. Complete trust, Gitel Jisuo ka·dongani. An·ching chu·gimik ka·dongosa an·chingni ia bebe ra·anirang bilakgen. Uni gimin hai an·ching chakatgipa Gitel Jisuko pangnan grongna uko, pangnan. Pringantin mikrakon, saloba, attamoba, tuisina skangba ukoba an·ching grongna. Maina ua an·chingko dakchakchongmotgipa ong·a. Golpo mingsa gnang, Sir James Simpson. Ia scientist, dal·gipa scientist ong·a. Ua skanggipa anesthetic chloroform-ni bimangko man·gipa ong·a. Jeo operate ka·oko, unina manderangko dikdiksa tusiatgipa. Iako man·gipa mande, nikchenggipa mande, discover ka·gipa manderang uo changsa sing·aha. Nang·ni janggi tanganio da·o bilongen scientist na·a dal·gipa ong·a. Nang·ni janggi tanganio maiko na·a discover ba nikchenggipa, dal·batgipa nikchenggipa ine sing·a. Ia scientist Sir James Simpson bia aganaha. Angni janggi tanganio angni chagronggipa, dal·batgipa, nikchenggipa discovery ong·gipade Gitelsa, Gitel Jisusa. Uasa dal·batgipa. Bini ia scientist-ni nikani discovery iarangde dal·batgipa ong·jana. Gitel Isol Jisusa dal·batgipa. An·ching hai Gitel Isolko an·ching dal·batgipa ine channa man·genma, an·ching dal·bate channa man·ode, an·ching pilakan an·chingni janggi tanganiko baiatgen. Ka·sara jong-abirang, uni gimin hai an·ching da·alo, ia Robibar salo gisik ra·e, an·ching pilakon nie, an·ching Isolni ka·saaniko man·na gita, an·chingba uni ka·saaniko an·ching saksakni saksakni on·na gita Pagipa Isol an·chingna, Bilaksranggipa Isol an·ching dakchakchina hai an·ching ia misa bolio bi·angkuna. Pagipana, Degipana aro Gisik Rongtalgipana rasong. Hai, damsan chadenge an·ching otaling yangko. Aguatanio, benengani chakapatanio, aro jendrokni jangkio, bebera. Amen. Ka·sara jongada noabirang, hai an·ching Pagipa Isolo bi·e mol·molna. Ia Divine Mercy Sunday-o, Robibaro an·ching uni ka·sachakako man·e, an·ching ka·sachakgiparang ong·na gita, bilni dakchakaniko hai an·ching bi·angkuna. Jinmani aganchakani: Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. An·chingni Pope, Bishop, Father-rang aro Catechist-rangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode Jisuni namnikgipa mondoliko rikna, uamangna pakwatgimin manderangko uamang dakchakgen aro didigen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. A·rikako man·gipa Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode uamangni pilak dukrango Kristo uamangni sambao donga ine chanchie uamang ka·dimeataniko aro ka·donganiko man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode uamang Kristian ong·e saksa sakgipinna ka·sagrike janggi tangna gita man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. Pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode Kristosan uamangna tom·tomaniko aro pabataniko on·na man·gen ine uie, uan uamangni Gitel aro Isol ong·a ine uamang bebe ra·e ra·chakgen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. Da·ororo gital sabisiko man·e sagipa pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode ka·sachakbegipa Pa Isol uni ka·singipa jakchi dangtape uamangko an·sengatgen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode Kristona an·tangtangko on·kangna aro una bamna an·chingni bebe ra·ani an·chingko dakchakgen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. An·chingni nangan salo an·chingko nirok sandienggipa pilak doktorrang aro nurse-rangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jerakode an·chingni bi·chakachi uamangba Gitel Jisu Kristoni ka·sachakachi be·en bimang an·senge dongna gita man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo, Alleluia, Alleluia. Hai, dikdiksa jrip donge an·ching pilak an·ching songnirangko, noktangtangni nanganirangko an·ching Pagipa Isolna ra·bana. Bilaksranggipa Isol, nang·ni ka·sachakanichi chingna gital daktaianiko on·aha. Chingni bi·anirang, nanganirang pilakon na·a ka·sae patiangchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Hymn number 341. Rachaken. An·tangni bimungni gital rasrosna, an·chingni raruni rongtalaniko nina, gite nachakoniko rabianiko nina, an·chingni rasrosna. O Gitel, bebe ra·a aro baptismachi chinga gital dakgiminrang ong·baaha, nang·ni manderangni on·anirangko ra·chakbo aro jringjrotni katchaanina chingko dilangbo. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·song baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisikrangko de·dona hai. An·chingni gisikrang Isol baksa dongenga. An·ching Gitel Isolko mitelna hai. Iara kraa kakket ong·a. O Apa, bilaksranggipa aro jringjrotni Isol, chingni Gitel Kristoni baltipachi, je somoio jeba chang nang·ko mitelna kraa. Ia chakatpilani kario, gipin pilak salrangna baten katchae, chinga nang·ko rasong chaata, maina Watchangani boli gita, Kristo da·o chingna an·tangko on·chakaha. Ua gital aro jringjrotgipa janggiona chakatpile, chingko teng·ani dedrang ong·pilataha. An·tangni bebegipa nokolrangko rimchaksona ua salgini do·gacholrangko oaha. Ua uni sianichi siaoniko ua an·chingko naljokataha. Uni chakatpilanichi gital janggiona an·chingko dilangaha. Chakatpilani katchaani a·gilsak gimikon gital daktaia aro salgini pilak kotokrang nang·ko rasong chaate jringjrotna mitele ring·a. Rongtala, rongtala, kotokrangni gerjep, salgi aro Namra sumanggipa, ai Kristianrang rengna, jringjotni gitela, sakrirang mengiko damsa, Jubata Hosana. Gitelni bimungo, jean ribagipa, patia man·gipa, sakrirang rengnaha, ai Kristianrang rengna, jringjotni gitela, sakrirang mengiko damsa, Chubatao Hosanna. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen de·mitela. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalni ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata, rongtalata. Chasongoni chasongona na·a an·tangna rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin, O Apa, chinga nang·ona on·anirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo. Maikai iarang nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Uni ge·etachi chinga ia mitelani boliko nang·na on·a. Uko bobilna on·ani walo rutiko jako ra·e nang·ko mitele uko patia aro mitele pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ian na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakani jako ra·e, ua nang·ko mitele aro de·miteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e, ianoniko ringbo. Maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi. Paprangko watanina na·simangna aro pilak manderangna rugalna sigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuaniko aganprakna hai. O Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sie chakako, uni rasong nambegipa chakatpilako, aro uni salgichi gakatangako chinga gisik ra·a. Aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro ra·chakbo, maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni Rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina, maikai Isolni ma·a me·tra Maria, watatarang, toromna so·ota man·giparang, rongtalgipa Joseph uni segipa, pilak rongtalgiparang baksa, uni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen, maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·tom aro jokatani ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni pilak bishoprang, kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·rikgipa jatko bebera·ao ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni de nokolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak derangna ka·sae aro ka·sachake, uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jongada noabirangko, aro nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakko nang·ni songnokona rimangbo, uno nang·ni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo-o, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatni ge·etako ra·e, Isolni didiako man·e an·ching minna ka·donga. O salgio donggipa Shemni Apa, nangni bimingko rongtale jokchina. Nangni songko ong·achina, salgio gita a·gilsakoba, nangni nangna chiokchina, chingni sanchini chaniko, dalo chenga olo. Aro chingni wata gita, chingni grorangko wapo. Aro chingni wata majona manabe, adiba. Nangni janganiko chingko jokatbo. O Gitel, chinga mol·mola, pilak namgijaniko chingko jokatbo. Chingni salrango chingna tom·tomako on·bo. Aro nang·ni dakchakachi, paponiko aro pilak tom·tomniko chingko jokatbo. Maikai chinga salgini katchaaniko aro nang·ni chingni jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Watatarangna aganaha, angni tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a. Chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebe ra·aniko nipabo, nang·ni nama gita ua tom·tomchina nangrimchina ka·sapabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni ka·saani aro tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksa. Tom·tomani chinko on·grikna. Isoni mespisa, agasami paprangko ranggipa, Senaka sachapo, Isoni mespisa, agasami paprangko ranggipa, Senaka sachapo, Isoni mespisa, agasami paprangko ranggipa, chingna tomtomako on·bo. Ia ka·e Isolni mes bi·sa, ia ka·e a·gilsakni paprangko ra·anggipa, Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko nochakna krabaja. Indiba na·a kattasasan aganaibo. Unon angni janggi an·senggen. Jisu an·tangni be·en aro an·chiko boli gita on·china aro komunion gita ra·china on·aha. Indide, o angni ka·sara Jisu, anga da·alo nang·ni rongtalgipa be·enko ra·na man·jaoba, na·a nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Maikai anga nang·ni ka·sao donge jringjrotna tangna man·gen. Git number 3. Alleluia, alleluia, Kristo cakat pelahar. Wasiako amaha, wacangani mespisako, ora Kristen rang metebo. Kristus ontol bachanggipa mes, ulmes Haleluya, haleluya, Kristus jagat belahan. Wasiatku amahan, jogatna pajangirangku, dabreka hasiaku. Jangin raja salgetan sia, dawa songo sasonka. Wasiatku amahan. Haleluya, haleluya, Kristus jagat belahan. Wasiatku amahan. Hai an·ching bi·na. Bilaksranggipa Isol, chingni ra·chakgipa chakatpilani sakramentrang chingni gisik aro ka·tongrango tange dongkamchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Hai sko choknoke Isolni patianiko ra·chakna. Uni Depanteni chakatpilanichi Isol na·simangko piokaha aro an·tang dedrang ong·ataha. Ua na·simangna katchaaniko on·china. Amen. Jokatgipa na·simangna jringjrotna dongkamgipa jakgitelaniko on·aha. Uni jringjrotni janggiko na·simang bak man·pachina. Amen. Bebe ra·achi baptismao na·simang un baksa chakatpilaha. Na·simang rongtale janggi tanganichi jedakode na·simang un baksa jringjrotna dongpana man·gen. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tom re·angbo, boli bon·aha, alleluia, alleluia. Isolko mitelchina, alleluia, alleluia. Git number 141. Bhagavan, Bhagavan, Roksong, Thalban, Rasong. Jeka, Jeka, Maha, Bhagavan, Roksong, Thalban, Amen. Bhagavan, Bhagavan, Roksong, Thalban, Rasong. Jeka, Jeka, Maha, Bhagavan, Roksong, Thalban, Amen. Bhagavan, Bhagavan, Roksong, Thalban, Rasong. Jeka, Jeka, Maha, Bhagavan, Roksong, Thalban, Amen. Jisung, Kasrang, Bakatong. Sila, Kasako. Baksan, Cakap. Once again, we wish you blessed Divine Mercy Sunday to each and every one of you. Thank you so much, our Father Satish Marak, and thank you, special thanks to all the faithful from Garo community. May the Almighty God bless you always and protect you. Thank you so much. Wat misi migini latu ai play session di pi win bebe latu ryngkat ni latu kane taiew wat latu mentasi. Ai ba u Trai kena dan merbo ryngkat, ngi sngewnguh ia phi bad kyrkhu doh ia phi bad kyrshan lang ia ha ka jingduwai juni mena kun persa ia kine ka jing ia kine kendo. Sa shisien khublei shibun piaso.